Пенсионнӧй удостовереннёэз лоисӧ медодззаэзӧн этна отир понда, кӧдна ӧксисӧ пенсионнӧй фондын ны понда лӧсьӧтӧм гӧгрӧса пызан сайын. Возраст нылӧн сія, кӧр локтіс кад босьтны киӧ эшӧ ӧтік документ. Этшӧм событие том пенсионеррезӧс немымда эз гажтӧмт. Как бы как пенсионерка ещё таковой я себя не ощущаю. Я в душе молода, чувствую себя молодой, хочу оставаться такой. Да не надо бояться своего возраста. Кыдз шуисӧ, инькаэз нія пыр бытшӧмӧсь, а мужиклӧн вын и пенсия вылын оз чин, а торжественнӧя босьтны документ ны понда ыджыт шуд. Поздравляем. Спасибо. Поздравляем. Спасибо. Спасибо. Мишурова Галина Константиновна. Пенсионнӧй удостовереннё и неыджыт козин козьналісӧ быд мортлӧ, аттьӧалісӧ пенсионеррезӧс бур удж понда, кӧсйисӧ вын, визыв и шуда олан. Паныта кыв адззисис и гӧссезлӧн. Эд этадз организуйтӧм мероприятие сетіс ыджыт удовлетвореннё кыдз пенсионеррезлӧ, сідз и пенсионнӧй фондын уджалісь сотрудниккезлӧ. Мы работали как бы в 80-е годы, 70-е, и поэтому я думаю, что наш коэффициент, наши баллы повлияли на нашу пенсию. И своей пенсией, например, я довольна тоже, что заработала такую пенсию. Ну, желаю всем остальным, чтобы они также активно работали и получили тоже хорошую пенсию. Бур достойнӧй пенсия вылӧ, конечно, надейтчӧны нія быдӧнныс. И кыдз висьталісӧ асьныс том пенсионеррез, эта эшӧ не повод откажитчыны уджсянь. Пока работаю. Ну, там будет видно. Я рада, что вышла в ряды пенсионеров. Посмотрим, первую пенсию получим. Помасис торжество чайпитиеӧн. Гажтӧм чувствоэзлӧ места эта праздник вылын эз вӧв. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.